Coucou pépé. Ah, mon p'tit garson. Ki fé piézé de te vèy. Koi ? Mé di don, ti va matni. Ba. Eh ben, mé ti va matni, mon chou. Ba, de va a l'écul. Ah oui, mon sa, vot. Ah, to va a l'écul. Apré, to va a l'écul a pi. Koi ? Ben, yèr, poué te lo, é viola l'écul avoué ton por an auto. Oua, ma sta matin, mon por é mové vria. Poué m'a dé : démerda-te. Sa, oui. Ton por é mové vria. Mé y è de famiye, sa. Y è contagieux. Mé man t'é an avans, man t'é an avans, asta-te on bon moman. T'as raison. É alor, a l'écul, fo pa étre prèssé, y è déza preu tou. Ah, y è preu tou, preu tou, mé fo y étre a l'eure, sa, hein. Sa, mon garson, mon p'tit garson. Ki me fé piézé, ke fo sa, oui, métié au moman. Mé dwé te dire, l'écul, fo y alâ. É alor, la régente, a fo l'écutâ. L'écutâ. T'a la rézon, mon p'tit garson. A l'écul, fo écutâ, écutâ, apré anmatâ, anmatâ. Mé di don, pépé, écutâ pou anmatâ. Mé ma tête va pétâ. Mé non, mé non, mon p'tit garson. Mé non. Mé non. Avoué na tête tota nuva, i risque de ran. Di don, pépé. T'anmatâ poué écutâ, tè, a l'écul ? Ah, sa, y è de question, hein. Y è de question saugrenue. Mé oué, d'é anmatâ, mon chou. Dé, ton l'écul, la défèction, mé yèr d'é écutâ, écutâ, anmatâ, anmatâ. I se vèt pa, non ? I se vèt pa ? Non, pa tro, non. Oh, i se vèt pa, ki me di sa, kan mèm. Di don, pépé, i è vré ke la régente fasè la pote kan t'résitâve la conjugaison ? Hein ? La régente fasè la pote kan d'résitâve la conjugaison ? Oué. Mé d'é jamé trèsta a jeu la conjugaison. É chè, an kou, an kou, y étè passé composé. Sé pa pouki nou emmerdon avoué le passé composé. Sé pa pouki nou emmerdon avoué le passé composé. Croyez qu'on a un passé simple, hein. I sarvè ke sa. I avè bon tor. Apré, an ôtre kou, i avè bon tor, oué, lou mo an al, pa an o kan i an a dou. Té vu, ba, i a un exemple. Ba, i a maréchal dé maréchaux, un bancal dé bancaux, un métral dé métraux. Ba, i avè pourtan un ami, d'accord. Ah, mé c'était minime, minime. Ouais. Après, il était minime, minime. I è la mémé ke m'y a dé. Oui, ah ouais, ah ouais. Important, sa. Kwi è ke t'y a dé ? Ba, i è la mémé. Ah, la mémé ? Oué. Poué, l'a sovant rézon. Oué, poué, l'a sovant rézon. La mémé, l'a sovant rézon, mon chou. Oué. Lé mémé, fo fére atanchon, oué, lé mémé. I a de tan zan tan rézon. Oué, sovant le bèl tan. Ki dré pa a la mémé, hein, ke sé. Mé di don, mon chou, on n'a pas vu passer l'heure. Toi, i trapta. Va étre an retâr, mon chou. Fo-te po de bil, pépé, m'an vo corri, corri, corri. Arvi !